Аски нин республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрлӧн выльмӧдӧм сценаын медводдзаысь петкӧдласны Михаил Рощинлӧн «Валентин и Валентина» пьеса серти спектакль. Ворсны ас сценаын артистъяс кӧсйисны матӧ вит во. Казьтыштам, юралысьлӧн тшӧктӧм серти корсисны сьӧм, медым ньӧбны профсоюзъяслӧн ӧтувмунӧмлы жыръяссӧ. Дзоньтасян уджъяс эз на помасьны, но театр виччысьӧ нин видзӧдысьясӧс. Кыв сета Анастасия Тюрниналы. Бур да югыдлун, радейтчӧм, том йӧз кывйӧн, а нӧшта на и комиӧн. «Рощин лайв» премьералӧн генеральнӧй репетиция мунӧ ас выль сценаын. Таӧдз кайлісны нин сэтчӧ некымын лун чӧж. Спектакльлӧн режиссёр Семён Горчаков серти, уджыс вӧлі сьӧкыд и зілисны дыр сцена абутӧм вӧсна. Самое главное, что она появилась. Медшӧрыс, мый сцена эм. Бергӧдчыны вит во мысти, та дыра миян эз вӧв сцена. Некутшӧм позянлун эз вӧв, би. И зэв радӧсь, мый бергӧдчам. Нацтеатр сценаысь вежисны важ веркӧссӧ. Сэні петкӧдчыны эз нин позь, вермисны ворсысьяс доймавны. Капитальнӧя дзоньтасьӧмыс мунӧ паськыда. Ӧтпырйӧ вӧчасьӧны и пыранін, и кабинетъясын. Культура наследие объект выльмӧдӧмыд абу кокни удж. Мы превращаем вот это здание Ми пӧртам тайӧ стрӧйбасӧ театрӧ. Тані ӧд зілисны чинаяс. И шыльыда да ӧдйӧ тайӧс оз артмы вӧчны. Тайӧ зэв уна тшупӧд. И дасьтысян, и канму экспертиза, дӧзьӧр, культура памятникыд. Уна кад со мунӧ. Вестибюльын стенъяс дасьтӧмаӧсь краситны, дзоньталӧмаӧсь лепнина. Важ да история боксянь дона стрӧйбакӧд уджыс пыр татшӧм. Шуам, артмисны мытшӧдъяс кафель плиткакӧд. Сӧвет кадсясӧ важӧн нин оз вӧчны Россияын. Плитка, на которой мы сейчас с вами стоим. Плитка, мый вылын ми сулалам, сійӧс дорйӧны, и сійӧ дзик нин некӧн абу. Миян контракт серти колӧ выльмӧдны, пуктам. А кӧні оз тырмы, гардероб дорын аддзӧм татшӧмъясӧс. Параднӧйын ставыс вежсяс, ваясны выль эмбур. Ӧні виччысьӧны вежӧсъяс. Уджыс оз на эшты. Верма шуны, мый тайӧ миян коллективлы, и не сӧмын миян, но и, ме чайта, быд коллективлы ремонтъяс, театрса коллективъяслы ремонт, конечно, зэв ыджыд испытание. И кӧсъя шуны, мый миян театрлӧн коллективыс век жӧ зэв бура ставсӧ тайӧ, став пыр, тайӧ ремонт пырыс вуджис. И ме чайта, мый водзӧ ставыс лоӧ бур. Ме чайта, водзӧ ми кутам уджавны сідзжӧ зумыда, сідзжӧ лӧсьыда, сідзжӧ ритмичнӧя, кыдзи ми ӧнӧдз уджалім тайӧ ремонтъясӧдзыс. И думайта, мый коллектив миян зэв на уна бур спектакльяс пуктас. А зритель мӧдас кажитчыны воны миян здание. Правительстволӧн отсӧгтӧг нинӧм, дерт, эз артмы. Водзынджык республика ньӧбис республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театрлы жыръяс. В декабре 22-го года 22 вося декабрын стрӧйбаыс вуджис театрлы. Зэв ыджыд отсӧг сетӧма, ыджыд удж мунӧ. И тайӧ сэк, кор сьӧкыд ставыс сьӧм кузя. И со отсалӧны восьтыны театр ас стрӧйба. И мед сійӧ уджалас, мед сӧвмас. Став сьӧкыдлунъяссӧ колӧ венны, гӧгӧрвоӧны артистъяс. Медшӧрыс, найӧ петкӧдчӧны ас сценаын. Мӧд премьераыс декабрь 21-ӧд лунӧ, и тайӧ «Ми тэкӧд гозъя». Анастасия Тюрнина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.